Koman sa va, Miguel ? Sa va, dan lo moun arivé parèy. Bin, zinvité arivé. Hin, zinvité arivé. Ouais. Ah, zot lé ti group, on diré. Bin, sa va, ou koné sé ki lé ? Bin, non, pankor. Ah bin, alon dékouvèr ki lé. Alé, alon. Bin, koké d'amar, koman i gingn dolo ? Koké d'amar i gingn dolo. Ah. Ouais, parske ti komans sèk in ti pé laba, hin. Ouais. Donk, bon, i gingn dolo, ya. Mésyé Blas, 400, hin. Ton koké d'amar, li la mèm, hin. Si ou na dot, di amoin, mi vien trapé, lé bon. Lé bon. Parske Jean-Claude, li rofiz pa. Sé nou yèm koké d'amar. Ah bon. Lé bon, lé bon. Kanal Austral, lé mazistral. Eh, di amoin, na vien, té la, non, sa pa dan solèy, hin. Bin, apré, na solèy laba. Bin, fé zot in sign, alor. Fé in sign muèt, la, i antann pa. Hin, kan ou fé lo sign, i fo fé la voi avèk, non ? Vien. Vien, azot. Eh, azot, si zot i vé la, vien. Solman la, pran randévou. Apré, zot sra dedan. Bon, alé, nou alé oir azot alor. Parske aparaman, zot i fé pa ni. Mé lès amoin alé filmé, moin. Lé bon. Sa pa dan solèy. Koman sa va ? Bonjour. Sa va ? Bin, na in bon lékip, la. Saint-Louis la arivé, gard, dizon lékip i fé la politik. Dizon lékip football. Lékip football. Ah, la, dan la politik, non. Football. Eh, football. Eh, koman i lé ? Hin ? Bonjour, sa va, ou ? Bonjour, sa va. Sa va, zot lé ékipé, hin ? Hin. Par le JC. Par le JC. JC, JC. Ouais, ouais, pa CH, hin. Lé bon, lé bon. Bon, alon, alon, nou va zot lé ékipé, konmsa, mé la, sa tanté, alor, hin. Na Miguel, atann, zot laba la port. Bin, mèrsi, sé gentil. Alé, Toto, la fine arivé osi. Koman sa va, Toto ? Bonjour Jean-Claude. Ou lé bien ? Zordi, na bonpé d'moun. Bin, na bon tan, sé pou sa. Kom in vandredi. Kom in vandredi. Mon profit lokazion, mi di bonjour tout lo moun i rogard anou, pétèt i rogard la télé. Sirtou, i di amoin toultan, fé in koukou pou zot. Fé in koukou pou zot. Hin. É toujour Kanal Austral, toujour sé zot télé. Sé Télé Kréol. Lé bon. Ok, alor. É dé meni, sé parèy, meni kréol toujour. Meni kréol zordi osi, hin ? Vien kan zot i vé. Lé bon, apèl avan. Bon, alé, nou, sa va ? Ouais. Alé, alon. Parske Miguel, sa ? Mé lé malgash, avan bann malgash lé né. La, li di amoin, Alefa, Alefa. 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 Li la zamé été Madagaskar, li koné Alefa. Bin oui, mé non, mé di pa lo fa, di Alef. Sé bann Madagaskar ki vien shé li, sé pou sa. Ah, dakor. Non, moin, mi di aou, avan Madagaskar lé né, lo péi, moin, mi koné Madagaskar avan Madagaskar lé né. Ou koné kan tout lo kontinan lété ankor kolé, tout, avèk Lafrik, la. Voilà. Na 240 millions d'années de cela, hein. Voilà, donk di kou, nou koné pa kèl az li na, sa i demann pa, mé... Non, non, mé li doi avoir 240 millions d'années, koi. Ah, sé moin, Highlander. Highlander. Highlander, sé moin. Ah. Highlander, Kanal Austral. Ah, bon. Ah non. Ah non, èl i vé pa la. Bon, èl i rès a la kaz. Voilà. Bon, é sa i kuizine, moin, voilà, la fine arivé, hein. Trêve de plaisanterie, donk zordi nou na lékip, alor, mi rapèl pi koman i apèl. Bon, Saint-Louisien. Voilà. Saint-Louisien. Voilà. Alé, in orkès prèsk arivé parske sa i zoué la mizik osi apré-midi, oui, hein. Il y a beaucoup de musique aussi, donk di kou... Ouais, dan lo tan Saint-Louis té for football, la, lavé in morso la-dsi. Bien. Té, bin, viv la Saint-Louisienne, champion, La Réunion. La Réunion. Kan sa i fé tourn balon, balon la roul dan filé. Viv la Saint-Louisienne. Mé si, banna i koné pa sa, sa, té la. Bon, talèr, ou ésplik sa talèr. Non, mé ou sa fé in pé konm sa, kan ou sra an sèn talèr. Ah, ouais, talèr, lé bon. Ah ouais. Bon, Toto, zordi la, ou lé an mod paresseux oubien an mod rien fèr ? Non, an mod stop. Stop. Ou lé an mod stop. La, mintnan li lé sur pause. Bin, mintnan an mod aspir kir sot. Donk, sur pause. La, mintnan li lé sur pause zordi. Bon, mé sa va, madam, alor. Alé, alé. Lé bon ? Ok. Claude, bonjour, bonjour, bonjour a tout lo moun i rogard anou, la télé. Zordi, nou akèy dé pèrsone ki vien de Saint-Louis, Saint-Louis-Ville, Chemin La Chapelle, la famiy Nativelle Taquet, lé trè koni laba. É sur Saint-Louis, ansien mizisien, néna ankor toujour la mizik, kan zot i fé in ti festin, lé toujour konm in fèt, é bin, in mariaz. Zordi, sé Marco, Bonjour, Marco. Bonjour, Jean-Claude. Ah, bin, mèrsi d'èt vni avèk tout lékip isi, hein. Bien. Bin, mèrsi a ou. Nou na tout lékip lé la, nou, azot la, la. Néna in boukan la, la, solman, hein. Oui, mé la, nora, an tou ka, madam talèr, nou va apiy. Nora lé fanm talèr. An tou ka, an tou ka, mi remèrsi sirtou, bon, Jean-Claude, mé mi remèrsi Calix parske, bon, li la vi amoin grandir. É li té vé absoliman ke nou pas isi shé ou. Hein, gran mèrsi pou lakèy déja, é sirtou out émision lé formidab. Donk, la nou lé an plin dedan, é avèk mézami nou va konkokt aou in ti meni. Zordi, sinp. Alor, zis in ti prézantasion konmsa la. Kisa nou néna konmsa, in ? Ah, ou ? Ben, moin lé koni osi, in, dan tout lil, Cricket, moin, voilà, Patrick, mé koni sou le nom de Cricket. Voilà, ouais, sé koi. Ouais, ouais, voilà, ouais. Mé sinon, bon, bon, avans in ti pé, sinon sa, ben, la, ma avans, moin, rès lézot alor. Cricket alor. Ouais, Cricket, in. Bon. Ouais, Cricket, mi koné pa mal de moun, ah, ou sirtou, bon, eh ben, konm di mon frèr, in, mèrsi sirtou pou tout sak ou fé. Pou nou, La Rényon, i mank anou, mi pans ke ou sra pa le sèl a fèr dé trik konmsa, koi. Arèt, ou mèm, Alba, nou nora dot pèrsone. Nou lé abitié isi, la poin, isi, la poin sa, é sé, voilà, nou lé abitié, nou tout ansanm, voilà. Ok, ok, bien, alé, sa va, nou sa vit pa, toi, de... Ah, moin, tout le moun i koné amoin sou le nom de Loulou. Ouais. Donk, anshanté d'èt la zordi. Lé bon, alor, ok, na Loulou. Ah, moin, sé Thierry, anshanté d'èt la. Ouais, in. Sé ali mèm ? Sé ali, La Rivière. La Rivière apré, in. Moin, sé Guy Noël, moin lé kontan osi èt la, é le Christo. Ah oui, Christo, nou va oir le Christo alor. É bon, apré ? Moin, sé Ludovic, le garson de Marco. Oui. Le prince héritier. Le héritier, pa tout de suit. Ouais, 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 ouais. Nou va ankor zifiyé avan. Ben, mèrsi Kanal Austral d'avoir invit anou d'èt la, in. Ouais. Sé super. Dakor, dakor. Apré ? Bon, moin, sé Timer, sé in ami de la famiy. Le bo kouzin de Ludovic. Lé bon, lé bon. Voilà, anshanté. In, apré sa, ti mèt in linèt si la tèt. Ludovic. Ah, Ludovic, akonpagnatèr manzèr. Ah, dakor, dakor, dakor. Espèr kui, koi. Ben oui, ah oui. Espèr kui. Non, i donn in kou d'min, mé apré, i manz apré. Mé bon, de tout fason, tout le moun isi doi èt... Ah, voilà. Ah, moin, sé Claude, mèrsi Kanal Austral. Ou lé footballeur, non ? Voilà, mi zoué balon. Ah ouais, ben, regard koman ou lé abiyé, sapé, kasouyé, in. Toujours, toujours parèy. Sa, i voi loin, pa sa. Oui, oui. Ah, moin, lé zami. É mèrsi Kanal Austral invit anou. É nou va pas in bon zourné. Lé bon, ok. Moin, sé Dany. Ouais. Voilà, ben, un ami de mes amis. Lé bon, voilà. Les amis de mes amis sont mes amis. Voilà, exactement. Je suis leur ami. Voilà. In ? Lé bon. Bon, ou donn in ti kou d'min talèr osi, alor, in ? In ? Talèr. Talèr. Ouais, ouais. Talèr, mèrsi. Talèr. Moin la touzour èm le mo talèr. Parske talèr la, in, sé in mo... Lé loin, sa ? Lé loin. Non, mé talèr i vé rien dir, parske talèr i pé èt talèr, domin, apré-domin, dan 150 an, lé ankor talèr. Donk, bon. Alor, mi sa oir nout bon kuizinié la, moin, Calix, in ? Mé Marco, déza, li la pa anonsé le ti meni. Le meni, alor. Bon, alor, zordi, le... Esplik anou in ti pé. Le meni, lé sinp, in. Nou, Saint-Louis, nou i èm bien prépar le ti, konm di banna, i apèl sa le ti sora, mé sé le ti rokin, le ti rokin, in, nou lé abitié, sora. Voilà. In ? Nou, i apèl sa sora Saint-Louis shé nou, in. Ki sora, ki sora. É la, voilà, ou pé fé... Mé bien, li la pa shant ki sora pou... Voilà, voilà, voilà. Ben, superbe. Épi, nou va fé in ti poulé, voilà, in ti poulé a koté. Ah, ouais. In ti poulé a koté. Mé voilà le ti sora la, le ti rekin, in, é sa i pèsh isi a La Rényon mèm, sa ? Ah oui, ah oui, la, sé in sézon, nou néna in sézon. La, bon, la, nou la ramas ali o konzèl, mé normalman, la sézon, sé févrié, mars, avril. Ah bon ? Ah oui, konmsa la. Mé parske koman sa, avèk mouliné dan le bor la mèr, ou bien ? Ah, ben oui, avèk mouliné dan le bor la mèr, sa, ou koné koman ti rekin, banna la fine mèt ba, i vien si la kot pou rod in pé manzé, voilà. Voilà, li vien si la kot pou, voilà, pou protèz in pé sé ti, ben, sé la nou trap ali. Ah, dakor, dakor. Voilà. É bon. Lé ti pantouflié, sé dé ti rekin marto. Tout à fait. Donk la tèt, la, la pa oir la tèt, in, mé voilà, la tèt pou oir si... Bon, apré, lé zépis, lé tradisionèl, in, ou koné. Voilà, nou néna nout zinzanm, nout tomat, nout ti zoignon. Mé zépis kréol, in. É apré, la, kosa ou fé avèk dé poulé la, nou sa fé le poulé, té domaz, ma pa gingn in ti kalbas, moin sa fé in poulé kalbas, mé nou va fé in poulé shoushou zordi. Lé bon, in ti poulé shoushou. In, nou va in ti fé poulé shoushou. Ouais, ouais. In, é va akonpagn le ti sora a koté, konmsa tout le moun i poura, konm di banna, gout la sos. Lé bon. Lé bon, alor. Ok, alor. Lé bon, Calix, lé bon. Alé, alor, Calix, nou néna, nou, soi ou soi Toto, in ti rougay sosis a koté, in ? Oui. Lé bon ? Oui, oubien nou néna sosis dan le frizidèr. Ah, ben, lé bon, moin la pran, moin la pran. Lé bon ? Ok. Sa i roul. Lé bon, alor, ok. La sosis la ki vien de shé Alagaba. É donk sa, se ti marmit la, sé pou la sosis, alor ? Oui, in ti pé pti, non ? Ah, pou fé bouyi, pa grav, in. In ? Pou fé bouyi la sosis, sé pa grav, si le marmit lé pti konmsa. Ouais, mé apré, fé le rougay, fo in ti pé pli gro. Bah oui. Ah, ben voilà, lé bon, lé bon. Voilà, nou fé bouyi. Lé bon, fé bouyi le rougay sosis, in. Le rougay sosis, fé bouyi le sosis, apré fé le rougay. Lé bon, dakor, pa grav. Lé bon. Bon, la, koman ou fé lé zépis, alor, in ? Ah oui, sa i foush in pé de zoignon vit fé, ouais. Lé bon. Sinon sa, ben la, i fo in pé de koté rotan. Voilà, voilà, voilà. Eh, mé ou koné sa, le sora, ou koné bien, ou ? Ah non, amoin, mi koné pa tro. Ou koné pa bien, in ? Banna abitié sa. Eh, mé sa, ou koné bien le sora, la. In ? Ki sora, ki sora ? Guy Noël, la ou fé sora ? Oui. Guy Noël. Hein, i paré ke sa i san lodèr pisar, lé vré sa ? Ah, bon, sé la. I dépan koman. Kan ou fil ali konmsa, i san lodèr pisar. I dépan koman lo moun i fé kui. Ah bon ? Ah oui. Hein, ah dakor alor. Donk fo mèt bonpé zépis dedan ? Ah, sa fo mèt in... Sa fo mèt zépis, sa, hein ? Oui. Ouais, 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 ouais. Hein ? Moin, mon papa té marin pèshèr, moin, hein ? Ah, moin osi. Mé pèshèr, té i pèsh sa, nou pran o filé la, hein ? Ti rokin marto la. Hein, sé sa, ti rokin marto la, hein ? Ti rokin marto. Benoît, kan ou koup sa, ou mashin sa, la, ou trap, ou tir la trip dedan. I san lodèr. I san lodèr. Ah oui. La lodèr, hein ? Lodèr de pis. Alor, sé la préparasion ki kont. Sé la préparasion ki kont, hein ? Ouais, ouais, ouais. Kan ou prépar ali, la i voi. É la, sa va èt koman, kari kréol, koman ou la ? Oui, kréol mèm, in ti kari, ti kari normal alor. Oui. Kom in ti kari zangi krouté. In ti kari zangi krouté. Voilà, i fé ali konmsa la, kom in ti kari zangi krouté, voilà. Tang la, krazé. I kraz, é sa i kraz osi sa alor ? Ah oui. Sa i fonn tousèl sa. Ah oui. Dakor, donk sa fé in riyèt la. In riyèt. In riyèt de rokin marto. Voilà. Hein, bon, lo rokin marto lé la, hein. Voilà, rokin marto. Eh ben. Bon. É kisa i pèsh sa laba ? La kamarad i pèsh sa ? Ben, la kamarad, koman, avèk mouliné, lo bor la mèr, oubien ? Mouliné, ben, mouliné. Mouliné, sa sé in poison mouliné bor la mèr sa, hein ? Ah oui. Sé in poison kot de kot. Voilà, sa sé bor létan anba, Sin-Lwi la, ben, bann kamarad, kan i mèt boué, bann gro boué lontan, hein, ben, i larg la lign, i trap ali. Ah ouais, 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 ouais. I larg la lign, i trap ali. Ouais, ouais. Sa i ariv, sé ankor dan vag, tout li. Voilà. Dan vag, dan tout boushèr de rivièr, sé tout sa. Voilà, sirtou, li vien rann bishik, li. Voilà, voilà. Kan la sézon bishik la. Hein ? Bah oui. Mé bon, bah, sé in poison ke normalman la, hein, kan li grosi la, ou koné lo rokin marto la, kan li grosi la, sé in rokin danzéré, hein. Ah, lé trè, trè danzéré. Donk vo myé tié ali kan li lé pti. Voilà. Non, mé néna bonpé d'moun i sra pa dakor avèk nou. Oui, oui, sa sé vré, sa. Di pa zafèr konmsa la, di, hein, non. An tou ka pa dan télé, hein. Si ou la pa manzé, li manz aou. Ouais, parske néna bonpé zafèr fo pa di dan télé. Fo pa di, ben. Ouais, mèm si lé vré, apré la, fo tié ali parske sinon li manz aou li, hein. Apré, kan li produi, li produi tèlman bonpé ansanm, donk li gingn prézèrv in pé la planèt kan mèm. Ouais, ouais. É apré, si sa i pran omoin in dizèn, in vintèn par sézon la, ou gard la kantité néna. Hein, donk sé pa sa ki, épi sa i fé parti d'in sik alimantèr ordinèr. Voilà, voilà, voilà. Hein, é si la kèlkin néna in afèr pou dir, li apèl amoin, li vien dir amoin, oubien li mèt an komantèr. Voilà, voilà. Mé bon, hein. Mé nout kuisto va bien, va bien. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, hein. É alor, i fo apiy la dsi konmsa la, épi lé bon, hein. Mon robiné lé in pé konpliké. Spésial. Hein, spésial, hein. Bon, Calix, sa va alor ? Sa va, on est dans les parties. Alé, la, sa i prépar lé zépis. É apré nou rovien. É lo shèf d'orkès, sé Marco. Ah, ben oui, Marco, hein. Lo shèf d'orkès, nou va éséyé, nou va éséyé. Son papa, malérèzman, pa gingn monté, kèl az li na ? Ben, pa gingn, à 83. Sé li i ral lakordéon. Papa, ben, li lavé lorkès à l'époque, Jean Mativelle. Son bofrèr. Épi mon granpèr, koté de mon granpèr, lorkès Také. Bonpé d'moun la koni lorkès Také. Ah ouais. É osi, moin lavé mon tonton, Také Guy, té vien zoué o Bèk Fin, tèrla Sin-Benoi, bal mariaz à l'époque. Ah ouais, ouais, Bèk Fin. Sé banna la zoué mon mariaz. Voilà, ou la koni lo Bèk Fin, ben voilà. Ben voilà, ben. Lorkès Také la zoué mon mariaz, sé tonton. Ben voilà, ouais. Eh ben, son papa la konbien zané ? Ah, lé la. 76. Ah, eh ben, waouh, waouh. Ah, li lavé 6 an, li. Li lavé 6 an ? Voilà, li lavé 6 an, ben. Eh ben, ou koné Calix dopi dé zané, alor. Ah, ben oui, ma grandi dovan li, moin, ben, li la grandi dovan li. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. Antretan, donk, lo sosis i bri, hein, é tout banna dan fé zépis, hein. Bon, la di, néna bonpé d'moun i fé zépis, mé moin, néna bonpé laba, machin, néna in pé lot koté laba. I vien zot la, i vien zot la, la di, hein. Lé bon, lé bon, lé bon. Voilà, la di, la, lo kuisto sa i komans koup lo ti sora. Hein, la fine nétoiyé tout lo sora, hein. Hein. Milia, ou koné ousa, ou ? Ki sora, ki sora. Ou koné pa sa ? Mike Brant. Mé koman ou vé. Alé, ou koup ali an ti morso konmsa, alor, hein. Ah, Milia, vien voir lo ki sora. Anfin, lo ti sora. Sa, sé, kosa i lé sa, poison ? Sé ti rekin. Ti rekin marto. Bon, pa portefilé. Ben, sa mèm, portefilé, mèm, anou, nou di portefilé isi. Laba, i di sora. Anou, nou di sora. Koman ? Sora. Sora. Sora, in ti kamarad amoin lé mor. Hein. Ouais. Ben, li lé mor la. Li lé mor. Ah bon. Alor, Mike Brant, ou koné ? Hein. Ki sora, ki sora, ki sora, ki sora dann marmit talèr sora kui. Na bann boug i sort Sin-Lwi, i sava fé kui ali. Ki sora, ki sora, son ki lé la. Ah bon ? Kep Kanal Austral. Ouais. Sin-Lwi, bip, bip. Ouais. Eh, fèb, hein, zot i kri, fèb. Pou Sin-Lwi, bip, bip. Ouais. La, i voi, domoun i kri. La viann, la viann. La poulé i ariv ankor la, a linstan, in. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. In, pandan lé, machin. Alor, koman sa va, ou ? Ba, ékout, sa va, super. Nou dékouv landroi. Ou fé in ti kou Pèrbal ? In ? Fé in ti kou Pèrbal. Ba, oblizé, Pèrbal, Michou, Mike, ou koné. Ba, nou, bann kamarad, nou, an komin. Ba, Kansas, madam, sa, sé sir, ba oui. Nou pé pa sit tout le moun, mé apré, oui, an éfé, ou koné, bann Teddy, Giovanni, nou, bann kamarad mèm. Rienk pou nou, nou na labitid aprésié avèk. A bon, dakor, alor, OK. I mank azot mèm la, zistoman, mé apré, ou koné. Le vandredi, tout lé okipé. Kosa i fé, touzour di amoin ? Li lé dan le monde du spectacle, li. Li lé dan le monde du spectacle. Ah, li koné bokou d'artis. Ah. Li lé dan le monde du spectacle. É la, ou koz èk moin, mé bon, mi sa pa pèrd son kou d'min. Non, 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 labitid sa. Labitid sa, alor. Sé labitid sa. Sé son koté shinoi sa. Son koté shinoi sa, alor. Ah, dakor, dakor, dakor. Oui, nou na lokazion de parl sa, inn de sé kat, nou pas voir ou avèk lékip. Lé bon, alor, lé bon, Toto i prépar son boi isi pou son rougay sosis. Hein, i falé in rougay sosis. Voilà, la, Toto. Hein, lé pa koutim, hein, mé pa dan ti marmit la, non ? Non. Hein, ou pran mèm, ah, ou pran mèm plato. Mé la, fé bouyi. Ba la, fé bouyi sa ladan. Apré, ou fé dan in gro marmit. Lé bon, alor. Ah, ba voilà, out marmit lé pré laba. Ouais. Hein ? Lé bon, alor. Ah, OK, ouais. Le poison, la fine koupé. Ah non, sa sé le kok. Le poison i doi èt laba, anfin, le poison. Le rekin. Mé èske le rekin lé in poison ? Èske le rekin lé in poison ? Èske le rekin lé in poison ? Hein ? Ah oui, plis shoushou la, alor. Ah. Donk sé in poulé o shoushou, alor, hein ? Rogard sa, nou na le Père, le Fils, ah, le Saint-Esprit. Le Saint-Esprit lé la, alor. Dakor. Saint-Esprit, koup shoushou. OK. Bon, alor, alor, alor. É tout le mèm lékip mèm, hein ? Ouais, ouais, ouais. Ou voi boug la, la ? Hein. Rogard sa koman lé kosto, lé bien gra. Ouais. Ah, li na in parol, li. La di koman ? Le zoom. Ouais. Oui, boug, le zoom. Mé le zoom, fo konèt fé. Ah, é kan ou di sa, ke lé vré, sa, lé vré, sa, lé vré. Eh, fanm, i voi pa moin ankor. Gard, sé asiz laba, i voi pa moin, i voi pa moin. I gard aou de loin. I gard aou de loin. De loin. Té, té. Mé mèm si ou pas vit, i voi aou, hein. Mé bon, alor. Koman i lé, madam ? Sa va bien. Ou lé bien ? Ba oui. Ou na dé gro zano, lé pa tro lour pou ou, non ? Non, sé pa tro lour, hein. Ah bon ? Pa ditou. Ah. Ah bon, in vovo la ? Ti vovo. Ti vovo, mé ti vovo, mé ti vovo. Ah, le vovo, sé sak ou va manzé, du poulet. Le poulet, akou, akou, ti sak ou gard, sak ou gard, hein ? Ti sak ou gard, sa. Ti sak ou gard, hein ? Miss Look osi, Miss Touch. Miss Touch, hein ? Miss Touch, hein ? Miss Touch. Le rekin, la. Miss Touch, kèl, kèl, hein ? Ah, tilapia. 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 Ah. Non, sé pa tilapia. Non, sé pa tilapia. Ah, rekin. Non, rekin. Ah, rekin. Rekin, rekin, OK. Hein ? Ah, requin, tsara be, hein ? Tsara be. Tsara be, requin, hein ? OK, alors, mais vous êtes de quel endroit, vous ? On vient de Tamatave. Tamatave. Tamatave, moi aussi, j'habite à Tamatave. Ah bon ? Oui, bien sûr. Vous savez pas ? Quel endroit ? Quel quartier ? Un petit peu plus loin, 83 kilomètres de Tamatave. Mahambo. Mahambo. Ouais. Ah, c'est pas Tamatave, ça. Ah, il faut passer par Tamatave. Oui, mais c'est pas loin. C'est comme si tu habites à Saint-André, tu te dis comme ça, tu vas à Saint-Denis. C'est pas loin, Saint-Denis. Mais la route, oui, la route. Ah, la route est cassée. 4 à 5 heures de route, hein, pour arriver, hein. Ah oui, à Mahambo, c'est joli, hein ? C'est joli, le calme. Mais Dindal, elle vient de Foulpointe, d'origine d'elle, là, Foulpointe. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Mais c'est joli aussi, Foulpointe. J'aime bien Foulpointe. J'ai mangé la semaine dernière là-bas. Ah. Gentil Pêcheur. Ah, ça, c'est ça, oui. Ah, ils ont déplacé, c'est, voilà, bien. Après, avec machin aussi, là, Manda Beach. Manda Beach, oui. Ouais, ouais, c'est beau là-bas, Manda Beach. Oui, c'est ça. Ouais, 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 ouais. C'est ça, c'est son tonton qui est chef cook là-bas. Ah, chef cuisinier. D'accord, cuisinier aussi à Manda Beach ? Oui, Manda Beach. Ah bon, ben je repasse là-bas le mois prochain. On ira le voir. Ah oui. On passe avec toute l'équipe de Kanal Austral là-bas. Ah, le mois prochain. Ah, ben c'est super alors. Ouais, on a une grosse équipe, nous, Madagascar, hein. 15 personnes là-bas, là, depuis 17 ans. Ah bon. Et là, toute l'équipe monte la semaine prochaine là-bas. Ah bon ? Ouais, ouais. Et donc, ils viennent là-bas et on passera à Manda Beach, là-bas pour manger à midi. Parce qu'on s'arrête à Foulpointe, on continue la route après parce que c'est loin quand même, Tamatave, Mahambo. Ah, bah oui, c'est loin, hein, ils sont loin. Ah, lavitra be là-bas. Lavitra be, Mahambo. Ah, lavitra be, lavitra be, hein. Bon, allez, je vous laisse alors. Hein ? À tout à l'heure. Oui, oui, oui. OK, veloma. Veloma. Ou la vi koman out boug. Ah, moin mi di pa mésyé, mi di lo boug. Koman, konmsa, li nétoiy sa la kaz osi konmsa, oubien sinon la kaz i fé pa rien ? La, de mèm, sa gingn, ben, moin, la. La kaz i fé pa rien. Si, yèr la fé shoushou osi. Yèr la fé shoushou ? Ouais, ou yèm sa, hein ? Ah, OK, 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 OK. Yèr la fé, zordi ankor. Ben, voilà. É ou la bèt, ou a koi ? Enfin, mi koné pa, konm nou, mi koné pa si ou koz fransé, oubien koz kréol. Ah, é sa, sé mon madam, sa, sé in ti madam. Ben, la, i pran zorèy, mé sa i sort Sainte-Rose. Mé sa i sort pa loin, i sort Sainte-Rose, sa i sort Sainte-Rose, sa, pito Bois Blanc. Sa i sort Bois Blanc, Sainte-Rose. Ah, sé pou sa lé blan, alor. Ah, ben, ouais, ouais, ouais. Alor, nou pé pa kréol, hein. Ou pa ti rapèl moin ? 34 ans de mariage, hein. 34 ans de mariage, ouh là là. Ah. Super, pa bonpé i ariv konmsa, hein. L'amour est toujours là. Koman ? Lamour lé toujour la ? Bin, toujour. Ah bon ? La pa pèrd in pé ? La pa shap in pé an shomin ? Ah non, toujour parèy. Ah bon ? La pran in pé plis an shomin ? La pa shanjé. Shak ané ki pas, sé in grin lamour an plis. Néna dé o é dé ba konm tout domoun, mé lamour lé toujour la. Ah, lé gayar, alor, hein. Bon, mèrsi bien. Mèrsi. É ou koup le poulé, la, alor ? Oui, oui, sé bon, sé bon. Hein ? Ou koup le poulé. Bin. Hein ? É sa fé in poulé shoushou. Hein ? In ti poulé o shoushou, bin, trankil. Voilà. Claude, oui, ou la trouv out kopin ? Hein ? Vin vovo. Ah, tiz. Vovo, non. Ah. Tiz, tiz. Tiz, sa kou gasé, kou rényoné, sa. Sa fé de domin. C'est pas trop. Ah, sa, an granit, sa. Granit, hein ? Sé pou sa i fo ke, non. Mé bon, ou pé kasé osi an granit, hein. Ba oui. Ouais, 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 ouais. Sosis i bouy mèm, hein ? Ouais. Apré, nou va tir. Apré, nou va tir, apré. Ouais. Toto, sa fé son rougay sosis, talèr, la. Toto, li fé la. Sé Toto ki fé rougay sosis. Hein ? Mé bon. Poulé i frit pa mèm, la, hein ? Ah. On va commencer son rougay sosis dans un instant, hein. Pendant ce temps, tout le monde prépare les épices. Tiens, ça fait bien préparer les épices, quand même. Ah, mi éséy, mi éséy, mi éséy, mi éséy. Ouais. Ouais. Talèr, une heure de temps pour préparer toutes les épices, hein. Ouais, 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 ouais. Mais il faut le temps, hein, tout ça, hein. Ah, ouais. Ouais, kouto i koup bien. Ah, lé bon, kouto lé bon. Kouto lé bon. Oui. Lé bon, alor, hein. Pas de problème. Ouais, la di konmsa, si ou vien la kaz Malbar, kouto i koup pa, lé pa bon, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Sé mové sign. Mové sign, hein. Mé ma di ali kan mèm, nou manz pa le doi, non ? Eh, non, mi manz pa sa. Ouais. An broshèt, pétèt. Sa la, sé le dé frèr, sa, li. Dé frèr, sa, li. Ba, lé dé gro, parèy, hein. Hein. Lé gro, parèy. Mé ouais, mé ouais. La nuit, sa i fé rantré. Mé voilà. In ti pé de poiv dan out poulé, hein. Ah oui, oui, toujour, toujour. Lé bon, in ti pé, hein. Mé bon, in ti pé de poiv dan son poulé, hein. Ah, la, oui. Mèt de sèl ou pé pa mèt de sèl ? Ah, i mèt de sèl. Hein, fine mèt de sèl, ma pa vi, hein, fine mèt de sèl, hein. La fé in sèl foi, la, hein. Hein ? La fé k'in sèl foi, hein. In sèl foi. In sèl foi, hein. Mé bon. Parske lé molékil. Voilà, Toto, ou kontinié laba de koté, Toto, ou fé kui out sosis, sa. Hein ? Apré, ou koup, alor, Toto, ou fé kui avan, apré, ou koup, hein. Bin, li anvoy son sosis. Ba oui, oui, oui. Li anvoy son sosis, li anvoy son sosis, ba oui. Oh, anbèt pa Toto, anbèt pa Toto la. Li lé konsantré la, hein, Toto, hein. Voilà, in ti pé de luil dedan, hein. Bin, konmsa, kom li mèt la marmit laba, nou na déza luil. Nou na déza luil, ou itiliz le mèm luil apré, hein. Le mèm luil. Le mèm luil, hein. Ouais, ouais. Hein. Mé bon, lé frit la. Hein ? Sa koup la kuison, apré sa va koup ali, alor. La dékoupé, son rougay sosis. Le poulé, la, koté, lé bon. Hein ? La ou anlèv ali, la, alor, hein ? Anlèv ali. Anlèv ali. Hein ? Lé bon. É le poison apré, hein ? Le poison apré. Bien, sa i komans la, le poison. Le poison, sa i komans a linstan, alor, hein ? Ah, oui. Le poison, sé vit fé, sa. Ah, oui, ouais, le poison, sa va vit. Hein ? Ou va di, fé kwa, moin 30 an apré, ou lé ankor amoureux konmsa. 34 an pli tar. Ah, ouais. Hein, l'âge de cristal, les gars, ma fille, hein, on rencontre aussi amoureux que ça. Toujours. Mé bon, ke sa i dir. Fo pa largé. Ah. Sé ke lèspèr. Bin oui. Hein ? Mé bon, alor, mèrsi bokou, hein. Parske lé gayar, kan lé konmsa, hein. Hein, lé gayar, non ? Koman ? Lé gayar, kan lé konmsa, non ? Ba oui. Ouais. Kan lé amoureux konmsa, mèm apré dé zané, dé zané, dé zané. Voilà. Ba oui. Lé ankor pli méyèr. É sirtou kan sa i dir. Kan sa i dir konmsa. Voilà. Ouais, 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 ouais. Parske sinon, in ti papiyon, ou lé par isi, par laba, par isi, par laba. Ou mèm, ou mor bonèr, ou koné. Ou mor bonèr. Ba oui, voilà. Ouais. É la, sa i dir la. 90 an, pi i revien konmsa, dan l'âge 90 an. Donk, li invit amoin. Si moin lé ankor la. 90 an. Oui. Oui. Espérons. Non, mi èspèr pa, lé konmsa, la. Bin, ou koné, bin. La, dézièm tourné, dézièm fourné, konm i diré, kan ou lé boulanzé. Fo fé an troi foi, alor. Hein ? Fé an troi foi ou an dé foi ? Ah, fé an troi foi. An troi foi, hein. Sinon, na tro. Ouais, sinon, na tro. Hein ? Mé bon. Toto, tu découpes son saucisse en façon un peu biseautée. Hein, Toto ? Biseautée. Hein ? Ou lé pa abitié, ou, a fé sosis konmsa, hein ? Non. Ah, ou sosis antié, konm moin. Toujours. Eh, konm moin osi, sosis antié. Mé la, bon, kom i fo in ti pé de kantité, donk, la fé ali an ti morso, lé bon ? Ouais. Lé bon. Sosis de la Gama, sa, hein, ou la pri, hein. Kartié Fransé. Kartié Fransé. Lé bon, bann sosis. In ? A la Gama, lé sosis, sé bien, lé bon laba, in ? Oué. Bon, Toto, fini ou la, kosa ou mèt dedan la ? Konbien ou gingn ? Sétadir, néna tomat, zoignon. Tomat, zoignon, piman. Voilà. Tomat, zoignon, piman, in ? Oui. In, la di konmsa, andan la, i mèt pa d'shoz dedan, in ? In ti pé safran, in ? In ti pé kurkuma, kurkuma. La, ou va, la, sa i kui in ti pé, é apré, lé bon. Voilà, bin, é, vit fé, sa fé, in ? A, bin. In instan, in ? Sa va fé sa, vit fé. La, la. É aou, kosa ou fé la ? Moin, sa fé lo poison, la. Lo poison. Bin, loka. Sa va. Ou mèt tout, loka. Loka. Loka, la. Oué. Anfin, sa, sé kan ou lé kotié, sa, in. Kan ou lé dan lé o plato, ou di tonja. Lo poison, sé in rékin, in. Rékin marto. Oué, in rékin marto. Ba. In rékin ou in rokin ? Rékin, rékin. In rékin oubien in rokin ? Non, parske kan ou di rékin ou rokin, lé pa parèy, in. É lé pa in roukin non pli, in. A, bin, i dépan kèl koulèr i tinn son shové, in. Ali, li lé pa kontan. Ali, li, gèt ali, li ri laba, gèt ali, koman li ri. Proshèn foi, kan nou fé kari tang, nou invit aou. Lé bon. Kari, ti va, kari, ti sra la, in. Donk, la, di amoin konmsa, ou fé mièt de tang, ou mièt é mièt. Non, riyèt, riyèt. Non, nou fé an morso, nou, par kont. A, moin, mi fé lo riyèt, bon. In. Non, apré, riyèt. Lo gars, sa fé ke kari tang pou nou an morso, sé Yannick Petit, nou pa koné. Sé li mon kuisto. Sé bon, alor. Bin, in ot kuisto isi. Atann. In ? La, oué, i pik in piman dedan la, in, in piman dedan la, oué. A, bin, si dan in kari konmsa, si la pa piman. A bon ? A. Ou la la, i pik, i pik lo né, in. Bon, zoignon, lay, zinzanm, piman, lo tin, pou linstan. É Toto laba avèk son, la sosis ki avans. Lé bon. É, la tomat dedan parske i gri in pé la, in. Komans gri in ti pé lo bor. In ti pé tomat déglas ali. Mé pa bonpé tomat. A, ou déglas dabor. A bon. Dopi lo tan nou fé kari dan Kanal Austral, sé in moun ki pa fé in kari la. É la, sa sé piman sa. Sa sé piman sa, in. Voilà. In ti pé safran, non ? In ti pé safran, in pé kurkuma, in. In, nou di safran, mé sé kurkuma, in. Safran, ba, ba. Oué, oué. Pou lé jan ki rogard anou an Madagascar, an Frans, an Martinique, an Guadeloupe, an Guyane, in, an Tahiti, in, sé pa di safran, sé di kurkuma. Voilà. Kurkuma, voilà. In, a Mayotte, o Komor, Seychelles, Maurice non, in, banna i gard pa nou laba. Anfin, i gard anou, mé pa dan télé. Parske banna la koup anou. A bon ? La koup anou, nou la pi Maurice. Dakor. Li koné pa, i fodré domann sa o gouvèrnman. Ay, ay, ay. Oué, oué. Gouvèrnman morisien. A, ou di pa lo mal de zot, apré ou mèt bèzman konm i ariv laba la. Non, gingn pa bèzman. A, ou la pèr, moin ? Non, gingn pa bèzman. A oué, talèr mi ariv laba, i trouv in afèr dan mon... Mi sa pi laba, moin, parske kèlkin i trouv la drog dan mon sak la, alor ke moin poin. Kèl drog ? A oui, ou koné pa, ou, kan banna la anvi anmèrd aou la, i trouv in afèr, in. Donk la, sa marié, la di aou, sa marié. Bin, sa marié laba, ya. Son, ou madam lé morisièn ? Mé malgash. Malgash, sa marié laba, ya. A oué, non, non, mé vo myé, vo myé, vo myé, vo myé. Marié fin d'ané, in. A kèl landroi ? Diego. A, Diego Suarez. Kèl gayar, Diego. É, mi vien fé in tour Diego, moin, kan ou marié la ? Non, normalman, sé lo 3 zanvié. A, moin, lo 4 zanvié, mi ariv. Mé mi di an Frans, mon biyé, moin. De bèz in ti. Non, sé vré, Diego, mi yèm, é, domann Calix. Nou dé Calix, nou la pas dé bon moman, Diego, pou alé la pèsh an mèr. In ? Oté, laba i pèsh, in ? A oui, oué, oué, oué. Poison, sé... Apré, ou abit laba oubien ou rès isi ? Non, isi mèm. Ou rès isi ? Ba oui. Out madam i gingn pa ni. Si, apré, i gingn, apré. Mé pa, alon, i fo fé papié. Oui. In, na papié pou fé. Bin. É bon, fé. 6 moi apré. 6 moi apré. Bin. A, oué, oué. In, in. Ou la koné, bon, madam. A oui. In. Lé bon, in. Lé bon. Sa pa di, oué, madam lé myé k'in ot. Non. Tout lé parèy. Alé pa koné, in, i sar dan bal toultan, in. Parske si ou pa trouv in madam, in, i sar dan bal toultan. In. Ou lé mor. Ou lé mor ? A oui. Akoz, bin, poukoué ? Bin, isi, tout bann madam sa dan bal. Bin, isi, banna sa an boit de nui tout. Bann madam La Rényon. Isi ? In. A, isi, bann madam isi, i gard aou dopi out pié ziska out tèt. Non, non, non. Non, non. A, si. Non, non, banna i gard dirèk dan posh. A, bin, ou koné la ? Non, mé mi plézant, mi koné pa, mi di, pétèt ke lé vré konmsa, non ? In ? Zot zié i kol avèk dot posh, non ? Oui. Hein ? É madam malgash, é le zié i rès sou sa. Sou figir, gard aou, sou lé zoli, sou lé bo. Hein, si na santiman, tousa. É la ankor, moin lé pa razé. Hein ? Moin, si mi razé, hein. Ah, mé la, vo mié ou sa pa dan bal laba, hein ? Hein, parske zot sé tout madam, koi, si ou. Ouais. Hein ? Voir koman sa dans, voilà. Hein ? Ben. Di pa, di pa, madam, ékout, ou sa marié, ou la ? Ékout, ben, i poik le né, sa. Bon, é poison la, i vien pa, la. Bon, rajout pa, ben, i va brilé. I bril pa, la. Sa rajout in ti pé masalé dedan, la. In ti pé masalé dedan ? Ben, mèt in ti pé masalé dedan, sa pou fé in ti pé le gou, hein. Ouais, ouais, in ti pé le gou, hein. Ouais. Ben, ou fé masalé la, alor, sé pa in ti pé la mèt la. Ouais, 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 mi koné. Hein, pa de silon, rien du tout, hein. Pa in ti pé silon, kumin, non. Non, non. Rien, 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 hein. Donk, pa in vré masalé, alor, hein. Non. Rienk in pé masalé pou donn le gou dedan, hein. Voilà. Voilà. Mé la, i bril pa, lot masalé la, la. Parske pa in ti pé dolo pou déglasé, bien. Hein, non ? Alé, alé, trap in pé, parske la, la, i bril le né. Ah, moin osi, tous la. Gard koman mi tous osi la. Hein ? Alé, in ti pé dolo, in ti pé dolo dedan. La, déglasé bien. Lé bon, lé bon, lé bon. Ah, oté, zot la tienn ou, té la. Ouh la la. Trap le poison, anfin, le zangi, non, pa le zangi, le rekin. Non, le rekin ou le rekin ? Oh, té, ou la mèt piman dedan la, ouais. É la, é la, zafèr i rant dedan la, konmsa. É la, i tourn ali, bien mélanz ali konmsa. Voilà. Ou rajout pa dolo parske sa i fé dolo, hein. Non, non, ben. Sa i fé dolo, hein. Ah oui. Bon, voilà. Ou la vi, mi koné zafèr défoi, hein. Hein ? Mi koné zafèr, moin, défoi, hein. Ah. Pa toultan, hein, in ti pé défoi, hein, tazantan, konmsa. Ah, ou lé bon. Non, tazantan, mi koné, moin, mé pa toultan, hein. Sa, kan ti gingn fé kui manzé. Mé mi koné, moin. Mé zamé fé kui manzé, moin, mi film toultan. Voilà. Mé mi fé lidiot dèrièr la kaméra, sé tou, moin. Mé konm tonton, tonton osi i fé bien manzé. Hein, Calix. Ah, ou koné Calix, la aprann kuiziné tar, hein ? Mi koné. Li la aprann kuiziné shé Kanal Austral isi. Mi koné, mi koné, mi koné. Ouais, ouais, ouais. La kalité, sé an pansion, sé mon mémé, a lépok, moin té ankor marmay, moin. Ouais. Ben, mi té vèy mon mémé, mé... Té vèy mémé ? Voilà, té vèy mémé. Té vèy mémé kan té fé kui. Ah, bon. Ben, moin la bès le fé, la. Ben, ouais. Moin la bès in pé le fé, moin. Moin, la, pèrsone la mont amoin koman i fé kui manzé, hein. Hein. Moin té vèy. Ouais. Mon momon, koman i fé kui manzé. Ouais, ouais. Ou la aprann konmsa ? Voilà. Ouais, ouais. Moin té vèy aèl, koman i fé kui manzé. Ah bon ? Oui. É la bien aprann, parske kari lé zoli, hein. Gard sa koman lé zoli, hein. É an plis, Toto osi, son, ben, sé zoli, gard sa. An plis, Toto, pa mèt in bon pé safran dedan zordi, lé pa bien zone, hein. Pa tro zone, out safran zordi, hein. In ti pé somansé, hein. An plis, èl la mont amoin koman i fé, koman pou fé masalé. Masalé ? Ah. Le vré ou le fo ? Le vré masalé. Le vré, alor ? Ah oui. Ouais, parske la, ou pé pa mèt silon dedan, ou pé pa mèt in pé zafèr dedan, donk sé pa in vré la zordi, hein. Non, non. Sa, sé in ti poison masalé. Ben. Oui, Toto. Sa va mèt dori o fé. Ah ouais, ouais, ou koné konbien de moun néna ? Lé bon, fo kalkilé tout, hein. Lé bon, Toto, sé in moun la, i asir ali, hein. Ouais, ou koné, ouais, de moun la, la, hein. Souvan, moin, souvan, moin. Si sé pa li, sa va mèt o fé, tout, sa va mèt dori o fé, pèrsone sa pa fé parske... Bah oui, voilà. Tout le monde là, voilà. Gard bann la, gard sa. Gard tout bann la, koman i lé. Eh, ouais. Viens, ouais, viens, viens. Alor, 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 voir sa, hein. Hey, i koz, i boir, oui, mé le ri, ki va o fé ? Le ri lé bon, la fine mèt o fé laba. Hein ? La fine zéré. La fine zéré, la fine zéré le ri. Tonton, bien sûr. Tonton, tonton. Tonton va ti mèt dori. Tonton va ti mèt alor. Tonton va ti mèt. Ouais, ouais. Ben, lé bon. Ou lé rasiré ? Non, parske li té in pé, li té pa rasiré. Ah. Li té inkièt konmsa, kisa i mèt dori o fé ? Fé in bizou, fé in bizou alor, alé. Oui. Ah, ouais. Sé in bizou piblik, sa ? Hein ? In bizou piblik. Mé la, ben oui, mé la, lé oblizé kashèt, ouais, in pé kamouflé. Tu connais la chanson, Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics, là, ou koné, hein ? Hein ? Èske ou koné sa, Les amoureux qui se bécotent sur les bancs publics ? Ah oui, la mèt an piblik, la, par kont. Ah, ouais, ouais, la mèt an banc public, la. Ah. An banc public, hein ? An banc public. Ouais, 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 ouais. Hein ? La pa piblié lé ban, parske lé ban, i fo piblié, non ? Lé ban piblié. Bin, la fine pibli lé ban. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. Bin, mont in kou lalians, o séré la. Bientôt, non, ah, bientôt mariage, sé pa tout de suite. Bientôt mariage, dakor. Lé bon, la, la, nou gard kèl lé le méyèr kuizinié, ouais. Koman mon mariage, mi koné kèl lé, ouais. Ah bon, dakor. Donk, ou shoizi le madam pou sa fason de kuiziné ? Non, le madam, non, le kuizinié pou le jour le mariage. Ah, donk, ou la pa konpri, alor. Shoizi le madam, moin, si koné kuiziné, omoin, konmsa, kan li asiz dan le fotèy, kuizinié, moin. Bin, lé bon, donk, ou fra in bon parti. É voilà, bin, sé bon. OK. Alé, bin, big up Kanal Austral, hein. Bin, lé bon, OK. Alé. I avans, i avans, le poulé, hein. Sa va, sa va, sa va. É apré, in instan, ou asézone ali, hein, ou mèt son bann zépis, hein. Mèt son bann zépis dedan. Ou mèt le shoushou dedan. É ou fé kui ali, é poulé o shoushou, hein. Poulé o shoushou. Poulé o shoushou. Lé bon. Donk, ou sa mèt in pé dedan, gro piman. Ouh, lé zoli, rougay, hein. É lé pa konpliké fé rougay sosis, hein. Sa, sé in pla, normalman, tout le moun i fé parske dopi lontan, dan la ou sa pou manzé. Lé bon. Lé bon, la, ou anlèv ali la. Alé, ou anlèv ali su le fé, mèt ali la. É apré, le fé de boi, lé bon, hein. Survèy rokin, hein. Ma di, survèy son rokin, hein. Apré la, mi sa kraz ali. Ah, le kraz, mi pé fé konmsa. É la, ou rajout tout, in ti pé de zonion vèr dedan, hein. In ti kari poison. Hein ? Bon, voilà. É, rogard le rougay sosis de Toto. Ah oui. Zoli, hein ? Voilà. Fini ? La sosis fini ? Dernié fourné ? Ah, dernié fourné, la. Dernié fourné, la. Apré, apré, la. Apré, la, sa. La, lé bien, la. Ouais. Sé sa le pli lon dan le kari, la, hein. Oui. Fé fré, hein. Lé vré, hein. Fé fré, hein. Lé vré, oui, oui. Pli lon, hein. É pi, nou néna in kari konm in zoli tékstir. Voilà. La koulèr, kan ou voi déza, sa i donn aou lapéti. Exactement. Kan ou gard la koulèr, apré, bon, la suit. Ah, oui. Ouais. Mé la, la koulèr, néna, hein. Ah. In ti koulèr zone. Ah. Hein, sa la manz mayi, sa. Ah, ke pa si amoin mayi, ouais. La, lé bien roz. Lé bien roz, la. Ah. Èl la pa fé du roz dedan, hein. Ah, èl la pa fé du roz dedan, hein. Non, sa, sé le kréol, mon kréol, sa, oui, ou koné, lé bien roz, ouais. Le vré kréol, sé konmsa, le vré kréol, mèm. Voilà, voilà. Le vré kréol, sé in vré payèt, sort la rivièr, in vré kuizinié mèm, hein. Ah. I fagott. I fagott. I fagott, i fagott. Hein ? Ah. Atras. Vazagas. Vazagas. Oui. Vazagas a vovo, hein. Sa la, hein. Ah, sa la. Ah. Ou fé marmit vid la, oui. Ah, bin la, sa la, oui, parske la, la fine fé frit lé zafèr. Ouais. La, le kuizinié lé antrin prépar le kari. Mé bon, la. Ah. Ou la, ou la poz la movèz késtion. Oui. Demann si son kaz li fé. Ah, di pa sa. La, parske li pass Kanal Austral, li koné Kanal Austral, sé le méyèr télé La Rénion. Mé j'espère ou son kamarad, la, li di, ah, oh, ouais, pou dir in nafèr konmsa. Ouais. I fo lès vréman son kamarad pou dir, ouais. Non, oui, lé vré. Lé vré, sé in vré kamarad, alor. Non, bin, mon vré kamarad mèm, sa, li apèl amoin minuit, 2 zèr matin, nou di ansanm. Ah, lé bon. Donk, in vré kamarad, alor. Ou koné kosa le pir ? Hein ? In Ludovic, avèk Ludovic, fé dé Ludovic. Dé Ludovic. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Hein ? Eh, ou la kraz le poison. Bin voilà. Sé sa lastis, alor. Oui. Kan tout la fini, la, hein, ou lès pa kui konmsa, ou kraz ali konmsa. Oui. Sé sa, alor. Sé pou sa, ou di amoin, vien voir vit, la, koman ou la fé, la. Eh bin, vid loi, pas vit, dan in ti kari Ti Jak. Hein ? Dan in ti kari Ti Jak. Kari Ti Jak ? Ti Jak poison. I resanm, hein ? Ouais. Donk, la kraz, alor. Donk, sé, ouais, sé in riyèt, in ti kari poison krazé. Voilà. Voilà. Hein ? É ou la toujour fé konmsa ? Oui, toujour fé konmsa. Toujour fé konmsa, alor. Toujour konmsa. Sa, sé lastis, sa. Ah oui. Voilà, voilà. Hein ? Omoin, shakinn i gingn in ti pé dan in koin pla. Bin voilà. Sa, sé, hein ? Mé bon, alor, OK. Mé sa, ouais, in ti kou, néna nout kamarad laba, la tann fé son poulé. Hein ? Ou la mèt zonion dedan tout de suit, la, hein ? Mèt zonion laba. Ouais. Plézant pa, ou la, hein, la, i mèt zonion dedan, non, non. Fé tou, hein. Marmit la, sé gran, hein, lé bon, hein. Lé bon, hein, inpékab, inpékab. Marmit la, hein. Ah, marmit ékselan. Marmit la, hein, sé dan le bon marmit k'ou fé le bon ropa. Ah, ba oui. Voilà, hein. Ajout osi dan le vièy marmit. Zonion parske la rès in ti pé su le koté. Ba, ajout osi dan le vièy marmit, fé ke bon diné. Ah bon ? Ke pa sé vré, mé amoin, tann dir. Alor, le diné, sé le soir, le midi, koman ? Hein ? Le diné, sé koi, le midi, le soir ? Nou, bin, lé dé, nou. Ah, le diné, sé midi, soir. Ah, midi é soir. Ah, i zoué pa ? Ah bon ? Ah. Dakor. Ti Manine. Ah, Ti Manine. Ah, gard le t-shirt, i di tout. I di Ti Manine. Ah, le t-shirt, baobab, hein. Baobab de Madagascar, hein. Ah, ba oui. Ouais, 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 ouais. Mé bon. Sa dernié pié boi moin la planté pou moin marié, sa. Pou marié. Mé sa té maré alor ? Sa té maré. Lay é zinzanm mélanzé, sa ? Lay, zinzanm. Mélanzé, hein ? Mélanzé, lé dé. Sa sé lé dé truk ou pé mélanzé sa, hein ? Sa, dé truk ki lé mélanzé. Voilà, hein, konm lo baobab amouré laba. Konm lo baobab amouré. Hein ? Koman ? Ah, fé gout in kou, ou sora. Atann, atann, fé gouté, na oir si... Alé, gout in kou, gout in kou. Na oir si lo dégré d'sèl lé bon, lé pa bon. Lé sho. Mé dan la boush. Ah oui, fo tro sho, déza dan la min sho. Oh, rann in kuiyèr, moin. Rann in kuiyèr pou li. Hein ? Ouais, ouais. Mé bon. Ah, ah, ah. Délisié. Délisié. Ah oui. La, in ti pé krouté, hein. La, i fo krouté in ti pé, la, hein. Krouté in ti pé. Krouté in ti pé, hein. Laba, lot koté, la, razout in ti pé dolo, bien, rovien. La, razout in ti pé dolo dedan pou déglasé in ti pé. Pou déglasé, la. Hein ? Lo poulé, hein. Lay, zinzanm, zoignon pou linstan, hein. Ouais. Lo sèl, ou la mèt in ti pé, ou la fé rovnir. Ah, sa, oblizé, oblizé. Poiv osi, donk, la pi la pèn de mèt, hein. Non. Dakor ? Lo tin. In ti pé lo tin. In ti pé lo tin dedan. La, ou égrèn lo tin, ou la, hein ? Ouais. Ouais. Koman ou égrèn lo tin, ou ? Ah, ben, i ral. Je t'aime un peu, beaucoup, à la folie. I ral. Anfin, ou koné koman i mèt lo tin dan in kari, hein ? Ok, ben, la di aou, la di aou, i ral dési. I ral dési. Non, i ral pa, i ral. Sé lo provèrb, i di, hein, i ral dési. La, i égrèn. Ah, la, i égrèn, alor, la, oui. Ah, la, koman i fé sa ? Ouh la, in, dé, troi, kat, sink, but ! Ouais ! Konmsa, ou gingn pa la pay, konmsa, ouais. Eh, banna, sé konmsa ke ma gout out kari, ma oir si koman sé machin ou konmsa, la. La vi koman zot i anmèrd aou ? Ah ouais, sa talèr. Ah ouais, sa talèr, hein ? Mé bon. Eh, la koulèr lé zoli, hein. La, lé bien, hein. Lé bien, hein. In ti pé tomat dedan. In ti pé tomat dedan. É demoun dan lo sid laba, la, kan i fé diné, i mèt pa bonpé tomat dedan, hein. Ah non, non, non. Ah, sa, tomat pa bonpé, hein. Si, pou rougay. Pou rougay, tomat, hein. Pou rougay, mèt in bonpé tomat. Ouais, mé la, in ti kari konmsa, pa bonpé, hein. Non, pa bonpé, ouais. Dé ti tomat, mèm pa. La, in tomat é dmi dedan, la, hein. Voilà. La, apré, i larg lo shoushou dedan. Voilà. Fé gout aou ? Sa va, hein ? Moin. Èl la anvi manzé, sé sa. Hein ? Oui. Alor, koman i lé, lo ti rekin ? Anfin, ékskiz amoin, lo rekin. Pa lo rekin. An plis, la masalé tout dedan. Oui. Lé bon ? Ah, ben, lé gayar, alor. Konmsa, nou pé sèrv anou. Ben, apré. La tomat dedan, i fo kouvèr. Non, i fo kouvèr parske fo tomat la i kui. Ah, i fo tomat la i kui. Razout lo shoushou dedan, hein. Avèk in ti pé dolo, apré ou lès ali kui, hein. Lé zangard lé bien, ou lé bien. Sa va, sa va, la fine bien kui manzé, la, lé bon. Ou la vi la kantité de moun, té, Kanal Austral la, inkroiyab sa. Eh, mé néna in afèr ou koné pa, banna la fé in rekin. In rekin ? Ouais, la fé kui. Non, in rekin. In rekin. Non, pa in rekin. In rekin. Voilà. On va dire un requin. Un requin. Dakor ? Voilà. Mé solman banna la, ou koné pou kèl rézon banna la kraz sa ? Hein. Parske kan ou manz in morso rekin an morso, i fé pans aou lo rekin. Hein. Mé kan ou kraz sa, ou di, atann, mon lo ton, donk pèrsone i pans pa rien. Donk banna lé intélizan dan la tèt sa. Ah bon, waouh. In gro big up pou zot. Mé bon, té bien la, mèrsi. Alé. Sé lé kuizine la. Sé délisié, tsara bé, hein. Miam, miam, miam. Bon, ou nétoy mèm ? Alé. Alé, ou nétoy. Nétoyèr. Nétoyèr. Bon, banna la fini, non ? Hein ? Prèsk fini, la. Mé atann mèm. Ou atann mèm ? Parske lé tar, la, pou komansé, hein. Oui, oui, ma fin. La fin, la fin. Sa va, èské... Ah, moin, mi fé la goutèz. Moin, mi fé la goutèz, alor. Hey, néna in goutèz, la. Non, mé dé, si èl i vé gouté, mé dé, pou gout lo shoushou. Ah, ou gout lo shoushou, ou gout pa la viann. Gout pa la viann. Ah bon ? Shoushou, oui. Ah bon ? Ah, ben. C'est chaud par contre, hein. Lé bon ? Ah. Lé sho. Lé sho, mé mèt dan boush kanmèm. Sé toi ki komans, alor ? Apré la mizik, sé toi ki komans. Ah, moin, mi atann pa, mé. Ah, ou atann pa, ou ? Hein, ah, ou marsh avèk out sèrvièt pou ésuiy zasièt, hein ? Hein ? Ti rougay. Ti rougay de margoz. Margoz. Apré, sa, nou ankor dan la mont, in ti kou. Ok, in ti rougay margoz. La, nou néna lo ti sora. Lo sora. Ah, ki sora, ki sora, ki sora. Eh ben, sa, sa va manzé. Voilà, ti rougay sosis, sa, i mézon. Voilà. Ti rougay sosis mézon, i mèt ladan. Ah, ah, ah. Julien, sa i manz pa ou sa ? Voilà, tu ne manges pas de viande. Bon appétit, zot tout. Bon appétit. Allez, allez, on y va. Allez, fa, allez, fa. Allez, fa, allez, fa. Les rillettes de petit requin. Hein ? Pès ti rekin, mi sa manz até moin. Mi sa manz in ti rekin. Non, in ti rekin. Pès ti rekin. Sa i rant dan mon vant la. Bon, allez. Bon appétit à tous. Ah. Bon appétit. Allez, super les gars, bon appétit à zot. Oui. Té, manzé té tro bon. Manzé sora ? Manzé té bon. Tèlman té bon. Mi sa di, la proshèn foi, a fé, ki sora pou moin ? Ki sora pou ou ? Ki sora ? Sé pa ki sora, sé sora. Sora. Portofilié, rekin. An plis sa, le boug la fé kui sa, li apèl Porto, li la mèm Portofilié, fé kui. Avèk bann la, hein. Merci, monsieur le cuisinier. Sa la fé bien. Poulet chouchou. Chouchou, poulet chouchou. Li gard pa nou tro, tro. Ouais. Li gard la rivièr, sa va. Ben voilà, voilà. En tout cas, merci bien à tous. Hein ? Merci beaucoup, hein. Les gars, les gars, les gars. Allez, allez. Kanal Austral, lé mazistral.